Bèl bonjou ouben bèl bonswa, an jòdi mawdi 15 novanm 2022 la. É mwen tini on ti koutzyé èspésyal pou on moun ka rèsté pa asi Gran fanmoul. Jòdla ka ba-y on lanné anplis. Moun-lasa toujou ka kouté lèson-la. Moun-lasa, kon yo ka di, sé on bon moun an mwen. Ti non savann a-y ka koumansé pa Z é i ka fini pa èt. Alò, jòdla sé jou maké a-w, alò, an ka di bèl jou maké an Jézi Kris. É an ka kwè kè téléfòn a-w ja koumansé sonné. É kèlkanswa téléfòn-la ouben zòrèy a-w, yo toulédé ké chofé on tibwen jòdi-la. Mé la sé ké on bon chofaj, pa okipé-w. An ka fèmé ti parantèz-la, kon yo ka di. Alò, jòdi mawdi 15 novanm 2022, nou ka vwè jòdi-la, an lèson tit a-y sé An ké rèmèt li doubout. An ké rèmèt li doubout. É nou ka woupran paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Témwanyaj-lasa, sé kè Bondyé ban nou lavi-la ki pa tini lafen, é kè lavi-lasa, i adan Gason a-y. Sila ki tini Gason-la, i tini lavi-la. Sila ki pa tini Gason a Bondyé, i pa tini lavi-la. 1 Jan 5, vèsé 11 é 12. Nou ka priyé, Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, mèsi. Sé toujou èspwa, sé toujou èspérans kè ou ka ban nou adan pawòl a-w. É kè nou ki ké a on moman doné, nou ké atè adan sonmèy a lanmò-la, ou ké pé mèt nou doubout, ou ké pé rèmèt nou doubout, ki vé di ou ké pé résisité nou. Ban nou dè konprann sa kè nou kay vwè la adan lèson a-w, an priyé-w, an non a Gason a-w, sé sa menm. Adan yonn adan sé mirak-la kè Jézi fè la, Jézi ba 5 000 moun manjé jis épi on ti chikèt pen é pwason. Ou ka twouvé sa dan Jan 6, vèsé 1 a 14. On ti chikèt, sé en petite quantité an fransé. Kon i santi kè lafoul-la té ni lentansyon dè pwoklamé-y wa, Jan 6, vèsé 15, ka Jézi fè? Jézi, kon yo ka di, mèt lé vwal èvè sé disip-la pou bò opozé a lanmè a Galilé la. Mé lè landèmen, lafoul-la swiv li. É la yo té yé la, i ba yo on pwisan sèmon si pen a lavi-la, ka ensisté plis si don a lavi-la ki pa tini lafen. Zò pé li sa dan Jan 6, vèsé 22 a 59. Zò ké ni on lòt ti pasaj a li, mé sa entérésan menm. Zòt ké kontinyé adan Jan 6, vèsé 26 a 51. É mi kèsyon-la pou nou pozé nou, lè ou vwè nou ké li sa. Ki mannyè kè Jézi té ka asosyé don a lavi-la ki pa tini lafen épi rézirèksyon-la final a sé jis-la? Adan sèmon a-y lasa, Jézi ka soulinyé twa nosyon fondamantal ki ka konsèné lavi-la ki pa tini lafen. Dabò, i ka palé dè li menm konsi i té pen a Bondyé la, sila ki ka désann dè syèl-la pou bay lavi a latè. Jan 6, vèsé 33 é vèsé 58 la. Vèsé 33 la ka di sa: Pas, pen a Bondyé, sé sila ki ka désann dè syèl-la é ki ka ba latè lavi. É vèsé 58 la ka di sa: Sé isidan pen-la ki ka désann dè syèl-la. É a pa menm biten-la, mann-la kè sé papa a zòt la manjé, sé papa a zòt lasa ki mò. Sila ki ké manjé pen-lasa ké viv pou tout tan. É lè ou vwè Jézi ka déklaré: Sé mwen ki sé pen lavi-la, ou ka twouvé sa dan Jan 6, vèsé 35 é vèsé 48 la. Mé wi, Jézi ka di yo: Mwen sé pen lavi-la. Sila ki ka vin épi mwen pé ké janmen fen. É sila ki ka kwè an mwen pé ké janmen swèf. Alò, lè ou vwè donk Jézi té ka di sa, i té ka prézanté-y kon i sé gran An Sé a Tèstaman Pasé la. Ou pé twouvé sa dan Ègzòd 3, vèsé 14. Pasaj-la, la ou vwè i ka di Moyiz: An sé sila ki sé. Sé sa kè ou ké réponn sé pitit a Izrayèl la. Sila ki ka hélé an sé, voyé mwen owa a zòt. Bon, sa sété pou prèmyé biten-la. Dézyèm biten-la, aprézan, Jézi ka èspliké kè lavi-la ki pa tini lafen, ében, sa asiré an li. É wi, i ka di sa, sila ki ka vin owa an mwen, é i ka di osi, sila ki ka mèt fwa a'y an mwen, yo ké trapé bénédiksyon-lasa. Jan 6, vèsé 35, sa nou li la. É twazyèmman, Jézi ka asosyé don a imòtalité-la a rézirèksyon-la final la, ka asiré sila ki té ka kouté'y la pa twa fwa, lè ou vwè i di sa, é mwen, an ké rèmèt li doubout pou dènyé jou-la. Jan 6, vèsé 40, 44 é 54. É dòt tradiksyon, zò konprann, a rèmèt li doubout, vé di kè i ké résisité yo. Jézi fè osi on pwomès ki bèl menm, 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 menm. I ka di sa. An lavérité, an lavérité, an ka di zòt li, sila ki ka kwè an mwen, i tini lavi-la ki pa tini lafen. Jan 6, vèsé 47 la. Konsa, don a lavi-la ki pa tini lafen, sé déja on réyalité pou alèkilé. Mé sa vé pa di kè sila ki ka kwè la pé ké janmen mò. Paskè èksprésyon-la résisité'y, kè ou ka twouvé adan Jan 6 vèsé 40 la, ka sipozé on rètou a lavi-la apré kè ou pasé pa lanmò-la. Tablo-la, mézanmi, i pé pa pli klè ki sa. Si ou pa tini Jézi, ou pa tini lavi-la ki pa tini lafen. Kantmenm sa, menm apré kè ou aksèpté Kris é kè ou trapé asirans a lavi-la ki pa tini lafen, nou ka rèsté toujou dé mòtèl. Donk, nou pé mò dè mò natirèl la. Lè ou vwè Jézi ké viré, i ké résisité nou. É sé a moman-lasa kè i ké ban nou don a imòtalité-la ki té déja pou nou. Don-lasa i asiré, kon yo ka di, asiré pa pétèt. É sé pa akòz dè on swadizan imòtalité natirèl a nanm-la, mé plito akòz dè lajistis a Jézi Kris, ki ka vini a nou pa fwa-la kè nou tini an li. Mi dé pawòl a Jézi pou nou médité si'y. Si zòt ka kwè an li, zòt tini, é an ka mèt antrè parantèz, zòt tini anfwamenm lavi-la ki pa tini lafen. Ki mannyè donk bèl pwomès-lasa pé rédé nou a jéré réyalité-la ki ka fè nou mal dè mòtalité an nou alèkilé, menm si sé ké pou on ti moman? Wi, menm si sé ké pou on ti moman. Ti moman a lèson nou la i fin pou jòdi-la. Nou byen kontan dè sa kè nou aprann é nou ka di Bondyé mèsi. Nou ka priyé. Papa Bondyé, mèsi pou lèson-la. Mèsi pou dékatman-lasa. Kè sa ou aprann nou la la, i rèsté doubout an lèspri an nou. Wi, ou ka di, ou ké rèmèt nou doubout, ou ké résisité nou. Sila ki ka kwè an vou i ja tini lavi-la ki pa tini lafen, é sa anfwamenm. Sa ki vé di lavi-la ki pa tini lafen, sé anfwamenm, sé pandan kè ou la. Sé jòdi-la menm. Sé la menm, la menm, kon di chanson-la. La menm, la menm. Èskè ou paré pou viv èvè Jézi? Èskè ou paré? Èskè ou paré, kon di on dòt chanson kè zòt konnèt byen? Mèsi pou édikasyon a syèl-lasa, pou syèl-la ki ka atann nou dèpi aprézan. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.